Mvuhˇ shaˉ teˇ maˬ chaw maˬ hpawˇ teˇ pawˆ leh, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ. Chi ve meh sheˍ ba? Chi shi meh, chi kaˬ meh. Chi hk'e sha laˇ shuˍ, sha miˇ htaˇ hk'a paˇ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ te leh yaˇ miˇ haꞈ piˇ dawˇ cawˇ te ce ve. Miˬ guiˬ k'aˇ ngawˬ kiˇ chehˇ law ngaˬ. Hpaˇ ngaˇ chi hk'aw chi paˇ kaꞈ taˇ maˇ te shehˉ ca k'awꞈ liˇ ha tcuh nawˉ he miˬ guiˬ laˇ te. A laˬ, five six, five six kuˇ chi k'awꞈ ve. Htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ ya maˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ liˇ te g'a tuˬ naˬ te maˇ g'a tuˬ naˬ maˇ shiˍ tiˉ yoˬ. K'aˇ ve laˬ pa tuˬ. Chaw mawˇ kehˉ ve chi teˇ pa te yawˇ hk'aˇ g'a ngawˬ laˬ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ te g'a tuˬ naˬ te maˇ g'a tuˬ naˬ maˇ shiˍ tiˉ yoˬ. Maˇ k'o g'a ve, maˇ k'o g'a ve. Hk'e te yawˇ dawˇ ngawˬ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ g'aˇ leh taˇ shawˍ teh maˬ te maˇ g'a ve maˇ tuˬ nehˬ a ve teˇ yawˇ. A laˇ oˬ. Maˇ kaꞈ oˬ, shu faˉ bawˇ nyi maˇ kaꞈ awˬ kuˬ cawˬ ce, maˇ kaꞈ htawˇ nyi geh cawˬ ce. Laˇ yeˬ bawˬ nawˉ caˇ tuˬ naˬ caˇ tuˬ mehˉ naˬ. Maˇ ciˍ leh ce. Maˇ ciˍ leh ve a. Hpaˇ chi leh ve caˇ chi ve ca kaꞈ hawˉ caˇ meh la law. G'aˇ awˬ shiˍ lu awˬ niˬ shiˍ nuˇ te yaˇ e piˍ meh ve, kawˇ ve awˬ niˬ g'aˇ ciˇ la tuˬ la k'aw nyi a. A lo nawˬ ve chaw yaˇ k'awꞈ hk'aˇ ca g'a lo hawˬ meh la sheˍ ce. Awˬ ceh shiˍ shiˍ leh chaw yaˇ myaꞈ maˇ te te cawˬ. Mvuhˇ ve te te ve te k'o, te piˇ ve kiˇ piˇ a meh oˬ, Facebook hk'aw ngawˬ giˇ tuˬ. Yaˇ nyi, mvuhˇ ca saiˉ maˇ g'a ciˇ chi pa cawˬ a hpaˇ. Mvuhˇ saiˉ maˇ g'a ciˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ saiˉ maˇ o lo la ce. A ka ka yaꞈ ce. A chi pa mvuhˇ saiˉ ngaˬ k'awꞈ mehˍ paw leh. Ka ce.